Nah, ikau je pasti dinu, bro, lah. Oke. Ah, narai umpan, bro? Umpan roti. Wow. Narai lauk kau? Pasti. Oh, ini badai, bro. Keramba uluh lah. Bro, bro, bro. Wai. Are lah, bro. Kau intu keramba aja tuh lah. Mungkin gitu. Paus sih. Oh, pendek ya. Kosmen. Oh, are intu keramba tu, bro. Makan ni. Oh, iya. Keramba narai kare kau. Wah. Oh, bujur ke atas itu. Tapi dinu. Ui, kurang kare ampie gawi. Kinan. Wah. Kinan tu. Kurang umpannya ini lele, ikan lele. Oh. Oh. Oh, matuk. Oh. Ikan lele. Oh, kejar, kejar. Nah, ini kayak pantentahan anu lagi ije setengah kilo ikau. Ya, kau. Magayan kepala ampin kau. Tak lah. Wah, iya. Wah, iya. Teler kai buah, aku tak kena jar. Oh, iya. Batang kas. Angkat kas. Wah, ya kas. Jadi kas lah. Ya, sip. Strike-nya kas. Iya. Dulu. Apa nama lah? Kau je pasti dinu deh. Pasti gitu, limbah kolam. Ije jam le misi kahayal mita tu dinu. Ikau je ye. Aku bahali, kaken. Ya ndai. Ya. Wih, strike kas lah. Kurik gitu. Tai lain lah. Bro. Hei. Are dinu endau, bro, lah, misi. Are. Yo, wai lah. Tuh je pasti lah misi lah. Misi je pasti. Yo. Wah. Besar pun lumayan, wah. Misi te. Wah, silakan. Patin ramai. Dinu papalui misi. Ah, ya. Kan ya panggang. Lauk. Pato. Hasil papalui misi. Hasil je mamisi endau. Wah. Hei, kaput ndai. Ah, ya. Oh, ya, pasti misi, pasti dinu. Oh, yo. Ah, iya, dimasakan te endau. Panggang. Dinu misi endau itu. Wah, panggang. Wah. Jadi pais, wah. Te pancuk, pancuk belasan anu, wah, dengan anu, asem. Wah. Bari ije kawah. Papalui. Itu alang-alang, pun ampie. Bunyi si misi. Misi hu kolam. Dah ya. Masak besar aku papalui.